Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Rim 'nu lăm lu bơ̆n đei chĕp ba hơmon tơdrong arih kơ kơdih akâu. Đei jơhngơ̆m sơngon, hiôk chơt, păng sĭt tơpă đei tơdrong Kră Yang pơm hlĭch chrơp. Rŏ lăng, buăl tơchĕng chăl arih kơdih ưh kơ đei kiơ hlĭch chrơp, păng ưh kơ đei kiơ wă ră roi kơ bôl buăl. Mă lei, dah đêl đei Kră Yang bơ̆ jang bơih, buăl bơih wă ră roi tơdrong gĭt kăl noh ăn kơ teh đak 'nâu oei kăl kơ wă mơ̆ng. Rŏ lăng, hơmon đơ̆ng buăl noh minh pôm khuă wă pơih tơnang 'măng chang hơmĕng ăn kơ bơngai bu noh oei wơl jrok. Năr 'nâu, năr 25 khei 8, hơnăm 2025, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang hăm bơngai chih Adam Howard, kơ̆l ƀai: Inh hlôi kơ đêl mơn đei. Tơdrong hơmon đơ̆ng kơdih akâu đei chĕp ba jơhngơ̆m pran tih. Đei lơ wơ̆t, lu bơ̆n lăng kơ hmă đĕch tơdrong bơ̆ jang Kră Yang lăm chăl arih lu bơ̆n, mă hiơt noh jơ̆ tơm kơ pơm gơng tơƀưh ră roi nơ̆r Ƀok Kei-Dei ăn kơ lơ bơngai. Rŏ lăng, buăl tam mă đei tơƀơ̆p Kră Yang hlĭch chrơp thoi kơ bơngai yang kơnê̆ mơ̆t thoi kơ lăm hla bơar Markôs. Dah ưh tam mă ƀôh tơdrong hơdah Kră Yang rang mơnhal thoi kơ ƀok Pôl kơplah yak năm tơ pơlei Đamas, na tơdrong noh ưh kơ pơm kơ chăl arih buăl ưh kơ đei hlĭch chrơp. Kăl kơ minh 'măng buăl apinh Yang Yêsu thoi âu: Đei kon tơ âu. Na kơplah noh, buăl đei lĕch bơih đơ̆ng lăm măng mu wă yak năm lăm hơdah, lĕch đơ̆ng tơdrong lôch wă yak năm lăm tơdrong arih. Mơ̆ng nhen thoi ƀônh đĕch, mă noh jơ̆ tơdrong hlĭch chrơp păng hiôk hơyă tơpă. Wơ̆t dơ̆ng lăm tơdrong hơmon lăm Markôs chăl 5, lu bơ̆n ƀôh minh 'nu bơngai drŏ nglo đei yang kơnê̆ mơ̆t mă pă băt kơ bơwei kơdih kâu. Tơ tơring noh, bu bu kư̆m băt kơ sư, bu bu kư̆m băt kơ jơhngơ̆m chŭr nuih, păng pă đei kiơ đơ̆ng sư bơm. Athei tơchĕng pơwao nơ̆r 'nâu, năr brei buăl ƀôh tơdrong wơnh, khĕnh hơwĕng dêh yak năm bruh hloi. Năr đơ̆ng rŏng đơ̆ng buăl ƀôh bơngai noh dơ̆ng, yak năm hăm jơhngơ̆m hiôk hian praih hiôk tơpă bơih. Rŏ lăng, đei tơplih noh pơm kơ lơ bơngai ưh kơ ngeh kơ măt kơdih ƀôh tơdrong noh. Păng rŏ lăng đơ̆ng tơdrong mă sư wơ̆t ră roi tôm tơdrong mă Kră Yang đei pơm kơ sư. Yua kơ ưh kơ đei bu khan ưh kơ drơ̆ng tơdrong tơpă 'nâu ƀôh ƀơ̆t anăp lu sư. Na sư wih tơ hnam chă roi kơ đe lăm tơring Dekapôlis tôm tơdrong Yêsu pơklaih ăn kơ sư na đĭ đăng bơngai sơleng kơ đon. Markôs chăl 5 trong 20. Kăl kơ pêng tŏ chư, inh đêl mơn noh đĕch, kư̆m tôm wă pơih tơdrong hơmon gah tơdrong Kră Yang đei bơ̆ jang lăm tơdrong arih lu bơ̆n. Păng dah Kră Yang đei bơ̆ jang tơdrong kiơ noh kơ buăl, sĭt Kră Yang kư̆m gô bơ̆ jang tơdrong noh kơ bơngai nai. Sĭt buăl kư̆m đei tơdrong hơmon kơ kơdih wă kơ ră roi. Minh tơdrong hơmon đei chĕp ba tơdrong hlĭch chrơp, tơdrong 'mêm mơsêh mơyang đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Rŏ lăng, tơdrong hơmon đơ̆ng ưh kơ hơyă kiơ̆ kơ bơngai lăm teh đak. Mă lei, dôm kơ lu hơmon đei kơ tơdrong gĭt kăl tih yua kơ chĕp ba tơdrong tơpă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Rŏ lăng, buăl đêl đei arih lăm hli tơrơ, na Kră Yang ăn kơ buăl hiôk hian. Kư̆m rŏ lăng, buăl oei lăm arih minh drô̆, păng jơ 'nâu buăl 'net 'net chă 'bôh jơhngơ̆m hiôk chơt. Mă khan tơdrong kiơ 'Bok Kei-Dei 'bĕnh blai kơ tơdrong mơsêh, păng sĭt tơpă, Sư gô yua iŏk tơdrong arih buăl wă tơ'bôh tơdrong 'lơ̆ng rŏ păng oei hơdai đơ̆ng Sư. Na đơ̆ng lăm buăl, bơngai nai kư̆m chă 'bôh tơdrong rơngei mă lu sư oei rơhing. Yua kơ thoi noh, mă khan tơdrong hơmon đơ̆ng buăl đei thoi yơ, athei kư̆ kơ ră roi, athei pơ̆n nuih ră roi, pơma mă rơđah păng tơpăt gah tôm tơdrong 'Bok dŏng pơklaih Yang Yêsu đei bơ̆ jang lăm chăl arih buăl. Hăm tơdrong mơsêh mơyang, 'Bok Kei-Dei jơ̆ mơsêh gơh tơplih tơdrong arih kon bơngai. Păng tôm tơdrong Kră Yang đei pơm keh lăm chăl arih buăl trŏ kơ lơ bơngai nai mơ̆ng, păng pôk pơư anăn Kră Yang. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, kon bơnê kơ Ih yua kơ tơdrong hơmon mă Ih đei dan lăm chăl arih kon. Apinh tơgŭm kon 'blŏk kơ tôm tơdrong Ih đei bơ̆ jang lăm chăl arih kon. Mă khan tơdrong mơsêh tih dah dôm tơdrong iĕ đĕch lăm chăl arih kon rim năr. Apinh tơgŭm kon pơ̆n nuih ră roi tôm tơdrong hơmon đơ̆ng lăm kon, huay kơ pơwei kơ kơdih akâu đĕch mă dôm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt mă Ih đei bơ̆ jang keh bơih lăm kon. Hơpơi kơ chăl arih kon jing tơdrong hơdah ăn kơ lu bơngai oei lăm măng mu, păng nơ̆r ră roi đơ̆ng lăm kon gô ba ăn tơdrong hơmĕng ăn kơ jơhngơ̆m gleh lap oei chang gô. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng. Năr 'nâu, buăl tam hơmet jơhngơ̆m wă ră roi tơdrong hơmon kơ bơngai nai ưh? Ưh kơ kăl kơ 'lơ̆ng rŏ, ưh kơ kăl kơ hơyă, buăl kăl kơ ră roi tơpă đĕch. Tơm đơ̆ng tơdrong yak năm tơ'bơ̆p Kră Yang păng kiơ̆ Sư đơ̆ng buăl, kơplah buăl ră roi tơpă, gô hơtŭt 'bơm dôm lu jơhngơ̆m oei kăl kơ Kră Yang. Athei pơ̆n nuih ră roi wă băt kơ kiơ, mă khan tơdrong hơmon nhen thoi iĕ đĕch đơ̆ng buăl gô jing tơdrong hơmon tih gô tơplih chăl arih bơngai bu noh. Kơkuh kơ đĭ đăng, hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hla bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl, tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.